Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u Amu Venâncio da Costa Pereira iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita hakarak iha biban ida-ne'e, ita konsentra uitoan ba programa espesiál ne'ebé maka igreja fó mai ita biban ida atu ita reza hamutuk, hahú ita-nia tempu duru ida, tempu Kuarezma, ho Kuarta-feira Sinzas. Ne'ebé ita selebra Kuarta-feira Sinzas iha tinan 2023, monu iha kuarta-feira, dia 22 de fevereiro de 2023. Evanjellu foti husi São Mateus, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Na'i Jesus Kristu hateten sai ba eskolante sira: Imi sei la bá buka halo di'ak atu ema seluk hahi'i imi. Imi halo di'ak karik atu ema seluk hahi'i imi, Aman Maromak sei la haraik prémiu ba imi iha lalehan. Nune'e wainhira ó fó esmola, lalika dere goon hanesan ema laran makerek sira halo iha uma kreda ka iha luron, atu ema seluk hahi'i sira. Ha'u hatete loos ba imi, ema sira-ne'e simu ona sira-nia kolen. Wainhira ó fó esmola, buka fó subar. Ó-nia liman karuk lalika hatene ó-nia liman loos halo saida. Nune'e, ó-nia Aman iha lalehan, tan Nia haree hotu, Nia mak fó ó-nia kolen. Wainhira ó bá hamulak, labele halo hanesan ema laran makerek sira halo. Ema sira-ne'e mak hamriik hodi hamulak iha uma kreda ka iha luron, atu hatudu katak sira hamulak. Ha'u hateten loos ba imi, sira-ne'e simu ona sira-nia kolen. Maibé ó, wainhira ó hamulak, buka tama iha uma laran taka odamatan metin, hafoin hahú hamulak, iha lia sumik ba ó-nia Maromak. Tan ó-nia Aman iha lalehan haree no hatene hotu. Nia mak sei fó ó-nia kolen. Wainhira ó hadera an, keta halo oin nakraik hanesan ema laran makerek sira halo, atu hatudu katak sira hadera an. Ha'u hateten loos ba imi, katak sira-ne'e simu ona sira-nia kolen. Maibé wainhira ó hadera an, ó sei fase oin, tau mina morin ba ulun, atu ema labele hatene katak ó hadera an, atu Aman Maromak de'it mak hatene ó-nia hahalok. Nune'e Aman Maromak mak sei selu ó-nia kolen sira. Ha'u maun-alin biin-feton inan doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, ita uluk nana'in hakarak agradese liu ba Na'i Maromak. Tanba saida? Na'i Maromak fó tama ita tempu sagradu ida, portaun atu tama ba Kuarezma 2023 nian. Kuarta-feira Sinzas hanesan odamatan boot, portaun. Ita simu sinzas, fó hanoin fila fali mai ita katak ita hotu-hotu ne'e mai husi rai, no ita sei fila ba rai. Evanjellu ohin fó hanoin fila fali mai ita atu ita moris ho simplisidade, ita moris ho umildade ka haraik an. Ha'u hakarak espresa de'it liafuan rua. Katak Jesus ohin bolu ita-nia atensaun atu ita hala'o ita-nia jejún, ita-nia peniténsia, ita abstinénsia, ita-nia prátika karidade sira, ita-nia obra karitativa sira-ne'e la'ós tanba ita atu buka impresaun, la'ós tanba ida-ne'e. Ita la'ós atu buka atu hetan impresaun be ema hahi'i ita, ema gaba ita be, atu ita sai terkenal, atu ita hetan fama mundu ne'e nian ka fama espirituál nian, lae ida. Ohin Evanjellu fó hanoin fila mai ita katak ita tama Kuarezma tinan 2023, ho simu sinzas iha Kuarta-feira Sinzas, atu ita-nia moris tomak ita buka atu espresa ita-nia fiar, esprime ita-nia fiar, pratika fiar. Ida-ne'e mak importante liu. La'ós ona tempu mai ita atu buka impresaun, atu buka ema basa liman mai ita. Lae ona. Ita buka mak ida-ne'e. Komu ke ita pratika ita-nia fiar, komu ke ita espresa ita-nia fiar, ou esprime ita-nia fiar, de facto, ka ita buka nafatin espresa, esprime fiar ne'e ho umildade, ho simplisidade, ho amor. Dezeju ba imi uma boa celebração de Quarta-feira Cinzas, ne'ebé mak lori mai ita salvasaun, ne'ebé mak lori mai ita purifikasaun, ne'ebé mak lori mai ita espiritualidade, umildade nian atu tama ba tempu Kuarezma 2023 nian ho korajen. Dezeju ba imi hotu uma boa celebração. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.